Sòm 145. Bondié mwen, Wa mwen, mwen lé pwoklamé grandè'w, é mwen lé béni non'w pou tout tan. Mwen ké louwé'w touléjou, é mwen ké aplodi'w tout tan. Senyè-a gran, i vrèman mérité tout lwanj. Nou pé ké janmen fini konprann tout grandè Bondié. Foda chak jénérasyon fè ich yo sav tou sa ou fè ki bèl. Sé pou yo sélébré mèvèy ou fè. Mwen ké rakonté grandè pouvwa'w, pi bèl bagay sa, lè ou ka manifèsté glwa'w. Mwen ké médité pou byen réfléchi asou sa mwen ké di pou palé dè tout mèvèy ou. Yo ké palé dè tout pwisans ou, é mwen, mwen ké rakonté grandè'w. Foda sé moun-lan fè yo sonjé tou sa ou fè, afòs ou bon. É foda yo chanté pou pwoklamé jistis ou. Senyè-a ni pityé pou nou, é i ni anlo konpasyon. I ka pran tan pou fè kolè, é i enmen nou anpil. Senyè-a bon pou tout moun, lanmou'y ka kouvè tou sa i kréyé. Senyè, tou sa ou fè é sa ou kréyé, sé pou ba'w lwanj, é kè tout moun ki ta'w béni non'w. Yo ké palé di tout glwa-la ki adan wayoté'w la, é yo ké pwoklamé fòs ou. Yo ké fè tout moun sav tout èksplwa, mèvèy é pwisans ou manifèsté adan gouvènman'w. Gouvènman'w sé pou tout tan. Pouvwa'w ké diré pou tout syèk. Senyè-a ka tjenn pwomès li. I ka mété an chay lanmou adan tou sa i ka fè. Tout moun ki ka tonbé, Senyè-a ka ba yo lanmen. Sa ki mantjé fòs é ki ka trilbiché, i ka tjenbé yo pou mété yo doubout. Zyé tout moun anlè'w. Yo ka atann lè-a rivé pou ou ba yo manjé. Sé ou ki ka ouvè lanmen'w pou ba tout kréyati sa yo bouzwen pou viv. Senyè-a dwèt an tout zafè'y, yenki lanmou ki adan tou sa i ka fè. Senyè-a ka vini toupré moun ki ka aplé'y. Tout moun ki aplé'y épi tjè sensè, i ka vini toupré yo. Tout moun ki ni lakrent douvan zyé'y é ki ka ba'y rèspé, i ka ba yo tou sa yo mandé'y. Dépi i tann yo hélé anmwé, i ka vini délivré yo. Senyè-a ka pwotéjé tout moun ki enmen'y, mé i ka krazé tout sé méchan-an. Mwen lé ouvè bouch mwen pou pwoklamé lwanj Senyè-a, é kè tout moun béni non'y ki sen pou tout tan.